ده تهم بتاع الغابة. ده تهم بتاع الغابة، ياهو زي كده. كان ناس بتاعنا تانيين قاعدين في المحلات البعيد، قاعد في أمريكا، قاعد في جوبا، قاعد في وين، قاعد في ملكال، قاعد في وين. هذا ياهو الطريق الوحيد اللي قاعدين فوقه. انت بس لو عندك حاجة ممكن تقدر، contribution بتاعك، انت بتعمله زي ما كان شايفين الشعب بتاع الويدان، بعد يجي فوق. بعدين لو عندك حاجة بسيط، ادي ليمون، او برا ليمون. وشكرا على كده. Doctor Machar viva! Viva! Doctor Oyet viva! Viva! Akobo County viva! Viva! Ai, kɛ ruac dɛ mere ode, de lat shab Akobo ɛn ɣöö walɛ cä ben Wideng Buma kɛ ɣöö ba lɛp officially, kɛ kuic ben nɛ nɛ kɔn dup loka. Kɛ nɛ ram be ka Akobo County headquarter mi go̱o̱r wä Lou, be la be ben niɛ na wanɛ. Kɛ te mi go̱o̱r be ben kɔk, be be röm ɣenɛ kɔn dim ba loka kä Akobo West, kɛ kuic mɔ. Ruac indɛ nööp yɛ yɛn nguan. Kɛ jɔ yɛn duɔ̱ɔ̱p, jɔ duɔ̱ɔ̱p ni mi te kɛ nguan Murle ti jäl thi̱n. Ɛn ɣöö ɣän cä ruac kɛ ji̱ Likuangole, cä ruac kɛ commissioner yɛn pan. Cä kɛ jiök i̱ kɔn, kɔn ji̱ Akobo County, te nɛ kɛ mal kɛ yɛ. Thiɛl nɛ mishkila kɛ yɛ. Ruac jɛ kɛ nguan kun, ɛn ɣöö kɛ ci ɣɔ̱k kɔ kual, kä naath ca näk kɛ kɛn, kä gaat ca naŋ. Kɛ ɣöö kɔn, mi tɛr nɛ yɛ, ci nɛ yɛ tɛr kɛ Murle. Tɛr nɛ yɛ kɛ kumɛ Junub mi yak shab. Thiɛl nɛ mishkila kɛ Murle. Kä yak na nɛ yak shab. Te Murle te rɛy diɛn. Ci kɛ Nuäär kärɔ̱diɛn kɛ Junub kɛn ti yak ɛ kumɛ. Ɛ nɛ kɔn shab Akobo, thiɛl nɛ mishkila kɛ jeran kɔ. Ni mi jeran mi wanɛ Juet. Jeran mi kɛnɛ Juet, thiɛl nɛ mishkila kɛ jɛ. بالنسبة للناس اللي ما بسمع رطان نوير، نينا كشعب بتاع أكوبو، مع محافظ بتاعو هنا، نينا في سلام مع زول البدير سلام معانا. لأخوانا، أهلنا مرلي، ما عندنا قضية معه. أنا كلمت مع حكومة بتاع ليكوانغولا. أنا قلت له: قول للشعب بتاعكم خليه يجيبوا في سلام. ما عندنا مشكلة معكم. لو بقر بتاعكم جاء في حدود بتاعنا، خليه يكون بسلام. لأنه الشعب بتاع أكوبو ما عنده مشكلة مع الناس بتاعكم. أما الحرامية البيجي ده نفرين تلاتة ده، أمنعوا. لأنه في الجهة بتاعنا ده بنمنعوا، ما في حرامي بيمشي بيسرق بقر هناك. لأنه ناس نوير، ناس لو ما بيمشي بنهب عيال في مرلي. إلا لو مشي بشكل بهجوم كبير لناس كتير. لكن نهب بتاع نفرين تلاتة عشان يشيل عيال، ما في. بكلام ده، أنا بقول لكم إنه جيبوا في سلام مع نينا. ما عندنا قضية معكم. خلينا نواجه راسنا في جهة واحد. ما نلف في شمالنا إنه عندنا قضية مع ناس مرلي. ده ياهو رسالة بتاعي. ورسالة تاني لحال بتاع الجنوبيين كلها. أنا بقول IO ده ما بتاع قبيلة واحد. ده بتاع قبائل بتاع جنوب السودان كلها. أي زول داير يلم مع IO، خليه يلم مع IO. خليه يلم يدينهم سوا عشان يحارب مع حكومة اللي بيهمل الشعب بتاعه ده، القاعد يهمل الشعب بسنين الكتير ده. ده ياهو رسالة بتاعي. أنا بقول IO viva! Viva! SPLM-IO viva! Viva! جنوبيين كله viva! Viva! Akobo County viva! Viva! وشكرا.